Nnan-as at zik-nneɣ: nṭeq a bab n wawal, nnan-as izwar bab n wakal. Ass-agi s yiseɣ d ameqqran i d-nerza ar ɣur-wen, a wid i tent-yesduklen, d at wawal, d at wakal, d at wazal, d at wuzzal. S yiseɣ d ameqqran i d-nusa s Arafu i d-yurwen aṭas n yitran, d itran swayes i la tettwali tmurt n Leqbayel tafat ar ass-a n wussan. Gar-asen acennay Saɛdawi Ṣaleḥ, i yecnan i Ugraw Imaziɣen, l'Académie berbère, d ssebba i t-yessawḍen adabu azzayri ad as-yekkes apaspuṛ azal n sin iseggasen i wakken ur iteffeɣ ara si tmurt. Gar-asen daɣ Ṣaleḥ Bukrif n tama-agi, d yiwen gar wigad yettwaṭṭfen deg useggas n 1980, ɣas ulamma mmuten, ddren gar-aneɣ acku ulac-iten llan, i yettmettaten d wid ur d-neǧǧa ara isem, neɣ i d-yeǧǧan yir isem, nutni ǧǧan-d iseɣ, tezdeg, ayen akk yessidiren amdan. Ɣef wayagi, nekkni d-yekkren, ilaq iseɣ-nni ɣ-d-ǧǧan, ur t-nettaǧǧa ara ad aɣ-iruḥ. Ilaq ad t-nessemɣer, ad t-nessemɣer s umennuɣ, ad t-nessemɣer s tdukli, ad t-nessemɣer s nnif akked tfenṭazit. Teẓram akk, si 62 ar ass-a n wussan, adabu azzayri, imi ara yerfu, imi ara yesɛu kra n wugur usawen di tqacuct-is, yella lmux n wuccen anda i d-yettaf ddwa. Lmux n wuccen d tamurt n Yeqbayliyen. Di 62, asmi teffeɣ Fransa tekcem-d Lezzayer, yeṭṭerḍeq ṭṭraḍ, lgerra n lwilayat, la guerre des wilayat. Ass-nni i ttmerẓan amek ara ɣ-ččen. Asmi d-tekker tmurt n Yeqbayliyen ddaw ccḍaḍ n l'FFS, lwilayat-nni yettnaɣen wway gar-asent, ufant-d d acu f ara dduklent. Dduklent ɣef uqerru n tmurt n Yeqbayliyen. D akka i rẓan l'FFS, u deffir-s rẓan tamurt n Yeqbayliyen deg uzagur. Mi ara mcewwalen usawen, ttmuqulen amek ara d-gren tamurt n Yeqbayliyen di tlemmast. Akka ussan-agi, adabu azzayri, imi la yesselqaf, la yettidir ussan-is ineggura, i wakken ad d-yaf afud, i wakken ad d-yawi yid-s Izzayriyen nniḍen, la ɣ-d-yezzakan, la ɣ-d-yessenɛat, la d asen-yeqqar: ha-ten-an wigad i icewwlen tamurt. Kra n temsalt ara yeḍrun, ad ak-yini d le MAK, d Ferḥat Mhenni. Ɣer taggara-agi, imekken-d kra n tilivizyuwat, ur nuklal ara isem n tilivizyuwat, ur d-ttadreɣ ara ismawen-nsent, acku nekk ar ɣur-i ismawen n tilivizyuwat-agi d ayen ur nlaq ara ad t-id-nini deg ugraw n lḥerma i ken-yecban, anda d-qqaren i la ireggwin tamurt, i la yettcewwilen timsal, d imḍebbren n le MAK, udren-aɣ-d s yismawen. La d ak-qqaren d afus aberrani, d udayen i ten-id-imekknen, si zik nuɣ tannumi. Kra n tikkelt ideg ara d-yekker yiwen yugi lbaṭel, yugi ddel, ad ak-inin d Fransa i t-id-isbedden, d Marikan. Tikwal ccah deg-neɣ, nḥella-yasen-d tamurt, nessufeɣ Fransa, ɣer taggara nekkni i yuɣalen d ḥizb Fransa. D acu kan, nekkni s wid yettnaɣen ɣef tirrugza, ɣef nnif, ɣef yiseɣ, ɣef tjaddit, ɣef teqbaylit, ncuba ureɣ, ncuba ddheb. Ddheb, ɣas ad tmeḍleḍ lqern, asmi ara t-id-tekkseḍ, ad yeqqim d ureɣ, ad yeqqim d ddheb, ad yesfiqis. Daɣ nekkni, ay akken bɣun wten amek ad aɣ-ssimsen wigad-agi yumsen, acku akken qqaren at zik-nneɣ, d wid yumsen i yessamasen. D wigad-agi i iḥekmen i yekfan aman di tmurt, imi d ccmayet, simmal ssiriden, ugin ad izdigen, alammi d aɣ-ǧǧan ifan. Simmal kkaten ad aɣ-cemmten, tezdeg-nneɣ i d aɣ-d-rennun. D iseɣ-nneɣ i yettnernin, acku imdanen merra ẓran anwa i yellan deg unnar umennuɣ, ẓran anwa i ten-irekḍen, ẓran anwa i yekkaten ad ten-id-isuffeɣ si ddel. Ma yella i yella nwan belli ad kellxen ɣef yimdanen, ay kellxen d iman-nsen. Ma nwan ad aɣ-ssimsen, ad ẓren belli d ammus i rnan i yiman-nsen. Win i iɣilen lexla yexla, i yexlan d netta. Ɣef wayagi, ulac wi izemren ad ikellex ɣef Yiqbayliyen, imi tikellax-agi d iseggasen-agi deg mi d-nɛedda fell-asent. Ay akken yebɣu yeḥrec udabu-agi, tiḥerci-nneɣ tugar-it, acku tiḥerci-s tebna ɣef tkerkas d tmenqas d txidas, tiḥerci-nneɣ tebna ɣef nnif, ɣef tirrugza, ɣef yiseɣ i aɣ-d-ǧǧan imezwura. Ma yella tamsalt-agi d-qqaren d afus aberrani, anwa ur neẓri ara belli Fransa ur teffiɣ ara? Fransa ur teffiɣ ara sagi alarmi teǧǧa imɣi-s, alarmi teǧǧa wid ara ixedmen fell-as. Anwa i teǧǧa? Teǧǧa tarbaɛt n Wejda. D Fransa i d-iheggan Ben Bella ad tt-yeṭṭef di 62. Ad truḥem s amezruy ssɣarayen di Fransa, ttarix ssɣarayen di Fransa, acu ad awen-id-inin? Ad d-inin aɣref azzayri, le peuple algérien, yekker-d mgal tamhersa, mgal listiɛmar, ddaw yifer n Ḥmed Ben Bella. Yuɣal Ben Bella i d aqerru n tegrawla n 54. Ula d asmi ten-ṭṭfen di Lmerruk, netta d Budyaf d Ayt Ḥmed d wiyaḍ, aqrab, akarṭabl-nni yellan ar Budyaf, kksen-as-t-id i Budyaf, fkan-as-t i Ben Bella, xedmen-as-d yiwet n tugna, une photo, akken ad d-iban belli d Ben Bella i yeɣran, ur yessen ara ad yaru isem-is. Yerna Ben Bella-agi i d-rran imiren d izem, asmi yettwaṭṭef deg useggas n 59, di tuddsa-nni tuffirt l'OS, yessenz-iten-id akken ma llan. Asmi t-wwin, atan ɣer texxamt-nni anda ara yens, ɣer ssilul, d acu sen-yenna? Rǧaw. Fket-iyi-d imru, astilu, ternum-iyi-d tawerqet, ahat ad d-mmektiɣ kra n walbeɛḍ-nniḍen deg yiḍ-agi mi ara ṭṭseɣ. Fransa thegga-t-id, tarbaɛt n Wejda, d acu texdem? D Buṣuf, d Bumedyen, d wiyaḍ. Qegglen, ttɣaman di tlisa n tmurt n Lezzayer, ttraǧun Iqbayliyen ad tt-id-ḥellin, ad d-asen ad tt-ččen. Dɣa akken i teḍra, nḥella-tt-id, usan-d ččan-tt, gezren-tt, kfan-tt. Nebna axxam ur aɣ-d-iṣaḥ ara. Wiyaḍ i yeṭṭfen afus i terbaɛt n Wejda, d iserdasen neɣ iɛsekriwen i d-qqaren rewlen-d seg yigen n Fransa, si l'armée française, iwumi qqaren les DAF, les déserteurs de l'armée française, Xaled Nezzar d Twati, akk les généraux-agi akken ma llan, d Fransa i ten-yeẓẓan dagi. Asmi teffeɣ Fransa, teddem-d tamurt-agi n Lezzayer, tefka-yasen-tt, ččan-tt, snegren-tt, kfan-tt, ḥesben-aɣ d izan. D wigi i ixeddmen i Fransa, mačči d nekni yekkaten ass-a i wakken ad d-nerr iseɣ d lḥerma i uɣref aqbayli. Ass-agi ulac n temsirt, ulac la leçon ara aɣ-d-fken wigad-agi iḥekmen neɣ iqeddacen-nsen. Nous n'avons pas de leçon à recevoir en matière de nationalisme et de patriotisme d'un régime qui a érigé l'Algérie en protectorat français. Ay akken bɣun xedmen, neẓra akk d acu yellan. Yusa-d François Hollande ɣer Lezzayer, yenna-yasen Bouteflika-agi ad ikemmel, ihi ad ikemmel bessif. D anaḍ, c'est un ordre. Yenna-t-id akka. Yenna-yak xemsa iseggasen-agi i d-iteddun, ad ten-xedmeɣ akked Bouteflika, nekkni s Bouteflika. Acu i d anamek-is, lmeɛna-ines? Lmeɛna-ines ad asen-yeqqar d wagi ara ikemmlen. Tura wagi ad ikemmel, ar lukan diɣ ad yemmet, ilaq ad t-id-skeflen, ad t-rren s afrigu. Ad yeqqim d aselway. Ass-agi kra d la photo n Bouteflika i d-ibedden d tamezwart, d candidat, mačči d netta. Makken llan wigad i d-yekkren, nnan-ak ad neffeɣ ɣer berra i wakken ad d-nini awal-nneɣ mgal, contre lbuṭ-agi. D acu d-yenna unabaḍ azzayri, lḥukuma n Lezzayer? Tenna-yak, agad ur nettekki ara di lbuṭ, ur sɛan ara azref, le droit, i wakken ad mmeslayen. Inṭeq-d yiwen uneɣlaf n Fransa, un ministre français, yenna-yas, lḥukuma n Lezzayer, anabaḍ azzayri, ilaq ad yeǧǧ imdanen ad mmeslayen, ad d-fken ṛṛay-nsen, ɣas yemgarad ɣef ṛṛay n wigad i iḥekmen. Azekka-nni, anabaḍ azzayri, lḥukuma n Lezzayer tbeddel ṛṛay. Ad ak-teqqar, win yebɣan ad yehder, ad yehder. Twalam anwa i ileḥḥun ɣef ufus n Fransa, ɣef ufus aberrani? Ayagi, imdanen akk ẓran-t. Ihi, ma yella adabu azzayri, leḥkem azzayri, yebɣa ad aɣ-yessimes, nekkni ad as-nini, tezdeg i d aɣ-d-terniḍ. Acuɣer? Mi ara k-id-yergem yiwen am udabu azzayri, am leḥkem-agi n Lezzayer, mi ara k-id-regmen yexnanasen-ines, am tilivizyu-agi d-yesnulfa, d lferḥ ara tferḥeḍ. Ccmayet reggmen irgazen. Iwɛer ma k-icekker yiwen yellan d ccmata, ḥaca-twen. Ma k-icekker ucmit, iwɛer mi tcemteḍ am netta. Ass-agi, lḥemdullah, d rregmat i ɣ-d-reggmen. Xaṭer lukan i ɣ-d-cekkren, wellah ma cukkeɣ ad ken-id-naf tellam dagi, kra ad ɣ-tḥeqrem. Ihi, nekkni, amennuɣ-nneɣ ɣef tidet mgal tikerkas, ɣef tafat mgal tillas, ɣef tezdeg mgal axnanas. Meskud nettnaɣ ɣef tidet, ulac ammus ad aɣ-yennalen, ulac lbaṭel ara yerẓen deg-neɣ tissas. Win iteddun ɣef tidet yessawaḍ. Ay akken bɣun xedmen, ay akken yebɣu yiɣzif webrid, ḥala asiweḍ ara nessiweḍ ɣer lebɣi, ad yaweḍ weɣref aqbayli ɣer tlelli. Ilaq ad nẓer belli asmi d-ilul le MAK, mačči d afran, mačči d nekkni i yextaren abrid-agi n timanit, n l'autonomie imiren. Alammer nufi ur nettaweḍ ara ɣer din. Alammer nufi di 62 yakan, Lezzayer i d-ilulen seg idammen n imawlan-nneɣ, ad tebnu ɣef tlelli, ɣef la liberté, ad tebnu ɣef leqder, ad tqader yakk iɣerfan yellan di Lezzayer, yakk les peuples yellan di Lezzayer. D acu? Nufa d akken nerẓa azaglu, nerra wayeḍ. Neffeɣ-d seg imi n wuccen s imi n yizem. Neffeɣ-d si Lezzayer tafransist ɣer Lezzayer taɛrabt. Deg wakken nekkni mačči d wigad i iqebblen ddel, mačči d wigad i iqebblen lbaṭel, mačči d wigad i inekren laṣel, nekker s amennuɣ. Deg umennuɣ-nneɣ, mačči kan d amek ara d-nawi liser i tmurt n Leqbayel i fi nennuɣ. Nennuɣ amek ara nesfeḍ lḥif ɣef Lezzayer i merra. D acu, nwala d akken kra nefka d asfel i wakken ad tidir Lezzayer n tegmat, Lezzayer n tugdut, Lezzayer n izerfan n umdan, les droits de l'homme, ur yeččur ara tiṭ i Yizzayriyen nniḍen. Ahat zik d leḥbas kan i yellan, leḥbas-nni nezmer-asen s tissas-nneɣ. Asmi i d aɣ-d-reggmen, nenna-d, rregmat d awal, awal yettaddam-it waḍu. Asmi i d aɣ-d-ssusufen, neqqar tisusaf d aman. Asmi wwḍen ad azzlen idammen, ass-nni, ulac d acu d-yegran gar-aɣ d udabu-agi amesbaṭli. Gar-aɣ d udabu-agi amesbaṭli, d asif idammen i yuzzlen, imi i d-nenna ulac ssmaḥ ulac. Tewweḍ tfidi s adif. Ass-n, ulac wi d-islan i tiɣwist-nneɣ, ulac wi d-islan i teqriḥt-nneɣ. Nsuɣ, nsusem kif kif, smeɛuzgen anda nniḍen. Anda nniḍen, tesquddur tasa-nsen ɣef wigad yellan di Palestine, ɣef wigad yellan di Ṣṣeḥra Lɣerbiya, ma d atmaten-nsen yettmettaten nnig lkanun, ur d-cligen ara deg-sen. Ffɣen-d di Lezzayer ad lḥun asmi nɣan yiwen n wegrud apalestini. Agrud-nni yejreḥ tasa-nneɣ. Nekkni ur nḥemmel ara lbaṭel yeḍran yid-neɣ ad yeḍru ɣef wiyaḍ. D acu? Wi bɣan lewqam ad yezwir deg at wexxam. Yir tagmat am lkalitus, ɣas ɣezzif messus, mbeɛd i yerra tili. Atmaten-ik la yettmettaten fell-ak. Ur k-ɣaḍen ara wigad yellan deg usammer alemmas, di le Moyen-Orient, tqerḥ-ik temsalt-nsen. Di Ɛennaba, ffɣen-d, rẓan tamdint. Acuɣer? Mačči d nekkni i ten-iɣaḍen. Ur asen-xdimen ara un dos-d'âne. Ur asen-xdimen ara un dos-d'âne, rẓan tamdint. Tarwiḥt taqbaylit ur teswi ara gar wallen-nsen. Un dos-d'âne yif tarwiḥt taqbaylit. Di Burǧ Buɛrariǧ, ffɣen-d, rẓan daɣ tamdint. Teẓram acuɣer? Truḥ trisiti, zeglen yiwet n temlilit n teqbuct n ddunit, ils ont raté un match de Coupe du Monde, dɣa rẓan tamdint. Un match de Coupe du Monde yeswa ugar n terwiḥt taqbaylit gar wallen-nsen. Ulac wi d-ibedden ɣer tama-nneɣ. Ula d aggagen, d imusnawen, les intellectuels, susmen. Irgazen isertanen, les hommes politiques, yiwen ur t-nufi ara. Butefliqa, Benflis, Tufiq, nɣan-aɣ, wiyaḍ ttekkin di lmut-nneɣ s tsusmi-nsen. Ass-n ur nwala ara Ṭaleb Ibrahim inṭeq-d. Ass-n ur nwala ara Mulud Ḥemruc inṭeq-d. Ur d-inṭiq ara Riḍa Malek, ur d-inṭiq ara Sid Ḥmed Ɣezzali. Ur d-inṭiq ara Ɛli Belḥaǧ-agi d-rran kra taggara-agi d gma-tsen. Ur d-inṭiq ara Neḥnaḥ. Ur d-inṭiq ara Ǧabellah, ur d-inṭiq ara Nnehḍa. Wala Sufyan Ǧilali, wala Ben Bitur-agi d-inulfan daɣ taggara-agi. Yiwen ur d-inṭiq ara, ay akken ma llan ttekkin di lmut-nneɣ. Wigal-agi d-ibedden ass iqfafen-agi d-ibedden ɣer tefranin, yiwen ur d-yusi ara ar ɣur-neɣ. Melmi i ɣ-d-ttmektayen nekkni? Ttmektayen-aɣ di tebzert, di les impôts, ad ruḥen ad aɣ-awin, ad aɣ-ẓẓmin, ad awin tadrimt-nneɣ, ugar i d asen-nettak i d aɣ-d-ttarran. Ttmektayen-aɣ-d di tefranin, di lbuṭ. Mi ara d-awḍen di lbuṭ, ad bdun: Kenwi s Leqbayel tettwassnem s tirrugza-nwen, d irgazen. Wa nekkni d irgazen, mačči ma tennam-aɣ-t-id kenwi, ay ucmiten. Awer nerǧu ad aɣ-t-id-inin. Ass-nni nwala dakken azekka aqbayli ad yili d aqbayli neɣ d awezɣi ad yili. Nwala dakken win ur nekmiz i yiman-is ulac win ara s-ikemzen. Nufa dakken lḥif ma ur t-nesfiḍ ara ɣef yiman-nneɣ, ulac wa t-isefḍen fell-aneɣ. Ɣef wayagi, nesteqsa iman-nneɣ: acimi, ɣas ulamma nettnaɣ i wakken ad d-nessiɣ tafat ɣef Izzayriyen merra, amennuɣ weḥd-neɣ i t-nɛebba? Amennuɣ yeqqim d aqbayli, ɣas ulamma nebɣa ad s-nefk udem azzayri. Nufa dakken Izzayriyen nniḍen ttwalin-aɣ-d s tmuɣli nniḍen, mačči d tamuɣli n tegmat. Ttwalin-aɣ-d d aɣref, c'est un peuple, i yemgarden yid-sen di tmuɣli s amezruy, ar tarix. Nutni akk ad ten-testeqsiḍ, ad ak-inin amezruy. Di tdamsa, ma neqqim di tdamsa, ay atmaten, ẓẓan deg wallaɣen-nneɣ tikti belli ur nesɛi ara lxir di tmurt-nneɣ, i wakken daymen ad nettɣama ddaw uḍar-nsen, i wakken ad nettraǧu tunṭict si tedrimt n lpitrul. D acu i aɣ-d-iṣaḥen si lpitrul? Lpitrul ččan-t les généraux. Lpitrul iṣaḥ-aɣ-d deg-s uɣebbar n ṣṣeḥra mi ara t-id-yawi waḍu. D ayagi. Ulac. Ass-agi ma nmuqel tabezzart, les impôts, ugar i nettxelliṣ i d aɣ-d-yettuɣalen, d nekkni ara irennun aman i lebḥer. Aṭas n ibaɣuren, les richesses, i yellan di tmurt n Leqbayel ttwafrent. Adabu azzayri yeffer-itent i wacu? I wakken-nni ad neknu, ad as-neqqar ilaq ad nbeddel laṣel akken aɣ-d-tṣaḥ cwiṭ n tedrimt. Ad yenɛel Rebbi tadrimt swayes ara ɣ-ibeddlen laṣel d yisem. Menyif laẓ iḥerzen laṣel wala tawant di ddel. Ma yella alamma nenker iman-nneɣ ara ɣ-d-tṣaḥ cwiṭ n tedrimt, nerna-yasen-tt. Yerna ad twalim, deg useggas n 2008, le MAK imeslay-d ɣef l'uranium di tmurt n Leqbayel. D ayen i d-nufa deg izmamen n Fransa, di les archives n Fransa, belli yella l'uranium tama n Larebɛa At Yiraten. Aṭas ur d aɣ-numin ara. Yewweḍ ula d Kamal Tarwiḥt ad ak-yeqqar d lekdubat. Weṣṣan-t-id. Yerra BRTV d axxam-is. Ad ak-yeqqar d lekdeb. Nerna kra iseggasen, le ministère des Énergies et des Mines, di le site-ines, deg ideg-ines, di le site-ines, ihḍer-d ɣef l'uranium deg ugẓul, di le sud, di Ṣṣeḥra, yerna-d, inna-k, il y a de l'uranium en Grande Kabylie. D acu ara d-nekkes syagi? Tamezwarut, yesteɛref belli yella l'uranium di tmurt n Leqbayel. Atan ur neskaddeb ara. Tis snat, ayɣer ara d-yini en Grande Kabylie? Ayɣer ur d-iqqar ara kan en Kabylie? Twalam anwa i ileḥḥun ɣef ufus n Fransa? D Fransa i d-yesnulfan Petite et Grande Kabylie, wakken ad aɣ-tebḍu, ad aɣ-terreẓ. Adabu azzayri, d ayen teǧǧa Fransa i yerfed. Yebɣa ad yebḍu gar Yeqbayliyen, i wakken ad nishil, i wakken ad aɣ-yečč. Ala, nekni syagi, seg Urafu, ad as-nini, ulac la Petite, ulac la Grande Kabylie, tella kan la Kabylie. La Kabylie ur tettnebḍay ara. La Kabylie mačči d Bgayet akked Tizi Wezzu. La Kabylie d Tubiret, d Bumerdas, d Burǧ Buɛrariǧ, d Seṭṭif, d Ǧiǧel, tagi akk i d tamurt n Leqbayel. Tardast ur tt-nettsamaḥ ara deg-s. Ad nruḥ ɣer Tala Ḥemza. Yella dinna le quatrième gisement du monde en zinc. Le zinc-agi d ayen ay yettwasexdamen di temguri, di l'industrie. U ma tebɣiḍ ad tezzenzeḍ yiwet n la tonne n le zinc, teswa ugar n wagim neɣ 1000 dollars. Nesɛa rebɛa les parcs nationaux classés comme zone biosphère à protéger par l'UNESCO. Rebɛa inurar anda aṭas n yimɣan d iɣersiwen, les espèces, d les plantes neɣ d les animaux, qrib ad negrent di ddunit, ḥala dagi ar ɣur-neɣ i d-ggran. Le Djurdjura, le parc de Djurdjura, parc de Gouraya et Taza. Mačči kan akka la ten-sserɣayen yal aseggas, acku ɛla xaṭer les deux parcs-agi, ma nesseqdec-iten di tmerdi n turizm, d agerruj ad aɣ-d-awin. Ma nessexdem-iten di temguri n tfendiwin n tdawsa, di l'industrie pharmaceutique et cosmétique, d agerruj nniḍen ara d-nessekfel.